Baru minjem bae lah berotokan Cek Nur dengan aku. Tahu nian bangso Cek Nur, dikit-dikit pengkeng-pengkeng, marah dengan aku. Baru minjem, lah mak itu dio dengan aku. Cak Pepen itu. Ngapo dia mau apa tu? Bolo cak. Untuk apa dia? Oi, Pen, mau apa kau tu? Bolo. Untuk apa? Tugas sekolah. Tugas apa? Mau kan bolo. Kan tigo hari lagi nak 17. Ayo, eh, mano bendera aku kemaren, eh? Lupo naruh aku di mano, ancap, eh. Oke. Dari mano ya bendera itu? Dicari mano dak katek. Ai dah. Ai dah. Coba tanya dulu, ah, Cek Nur, kalau dia ada simpenan bendera. Bendera aku mano, lupa. Ai dah. Oke. Cek Nur. Oh, Cek Nur. Ngapo, Cek Ina? Ya kan, cak mekak pulo ini. Dipanggil wong. Ngapo pulo, Cek Ina? Cak. Aku nanya, kau ada simpenan bendera dak? Kau ni, Cek Ina, nanyo-nanyo di aku pulo, nanyo-nanyo di aku bendera. Kan kita ni serumah, ha? Nanya, Cek Nur, kalau bae kata nyimpen, ai dah kau minta sewa dia tu pulo. Agak sakit hati, Cek Ina, gara-gara kemarin tu. Kau minta maaf. Cek Nur, lupa kelah. Oh, minta maaf aku tu. Ya, aku kena anu, awal tu dak bendera. Ai, kasih bendera, Cek Ina, bendera aku lagi anu. Cek Ina, nyingok Pepen dak tadi? Dia tadi katanya mencari bolo. Oh, dia tadi ado lewat aku, ente kenal, lantak dio lah. Oh. Iya, budak. Ya udah, Cek Ina, naik dulu, biar kita cerita. Nak katanya bapak lagi nak anu. Sini, biar Cek Ina naik. Iya, lupa kelah main, minta maaf aku. Nah, Cek Ina, biasa bae kalau kito. Kalau ni lah. Ini kau suka mengganggu nah, ini. Ya, baru beli. Laki ku boleh naju tu nah. Duduk dulu. Cek Nur dulu, apa kabar budak? Itu. Nah, coba Cek Ina, ajak bantu dulu Cek Ina dia. Giliran dio kan bantu ni kita terus. Nah, Cek Ina pulo bantu, nasib datang ke sini. Ayo, tiga aku nyoba. Alis lagi tebel ni sudah. Iya, Bik Pet, aku ada pantun juga untuk kamu. Naik dulu. Nah, aku juga ada pantun buat Bik Pet. Cek Ina. Pantun Cek Ina, pantun dulu lah. Buat apa? Asik. Untuk besantai di waktu petang. Aku ado seorang kawan, masak datang nak bagi utang. Iya. Yeay. Nyinggung aku kau tu, Cek. Tidak menyinggung, kita bukan kita niat. Masak datang nak bagi utang. Aku ni nagih utang kamu. Bukan benar nak ngenjuk duit, datang nagih utang, eh. Kamu tu ingat-ingat ini mau hari apo? Kamu tu nagih tu hari apo? Iya. Mana tiap hari. Kamu ni kalau mayar. Ya Allah, Cek, main terus aku 1.000, 2.500, mak jadi 1.000 seminggu. Habis, Cek, jadilah, Cek. Cara laki ku kan begawe di rumah. Iya, jangan leles gino, Cek. Setahun sekali di Pulau Kerto ini, anu, ya. Leles dak mayar. Iya, Bik Pet, jangan leles gino, Bik Pet. Jadi wong ni setahun sekali apa seminggu sekali jadilah nagih. Ini tiap hari. Ketemu mah itulah, ketemu mah itulah bagai. Kamu tu katik yang mayar, itulah nagih terus aku ni. Oh, Bik Pet. Aku ni nak nanya, kamu ada bendera dak? Nah, ada aku bendera. Bawa ini. Bawa, masih sikok pulo kebetulan. Bawa bendera. Kita ni tu juga senangnya apa ya? Hari apa, eh? Hari apa lah, Cek? Lupo juga aku ni, Cek. Nah, pokoknya ini jual lah, Cek. Ya Allah, Cek. Ya, tinggal sikok dia. Tinggal sikok, Cek. Ya, tinggal sikok. Ya, udah, Cek. Udah, Cek. Udah, aku mau beli di pasar itu pokoknya. Iya. Kamu dulu, Cek, eh, beli. Kali pulo, Cek, dak beluru nian dia ni. Iya, aku tu lupa. Iya, ni. Aku tak ada yang kecil yang kayak ini. Kamu tu gendeng, ya? Iya, tengah utang ni. Ya Allah, jangan main tu, Cek. Dak beluru gila, main tu, Cek. 100.000 kontan. Kalau buang utang ke 150. Ai, Bik Pet, dak acak ditawar apa? Dak acak, Cek. Dak acak ni, berarti ni ditawar, Bik Pet. Nah, inilah galak pantun ini. Ya, pantun pula. Indonesia ibu pertiwi, sungguh kucinta, wahai negeri. Dengan kujual harga mak ini, NKRI harga mati. Merdeka di Merdeka nian itu. Iyo, kan pulo, Cek. Ditawar lagi ya, sudah. Biasa nawar-nawar, kita jual utang kamu tu, menyebut utang kalau nawar-nawar. Cuma kita tawar-tawar. Diam-diam aja. Tahu dio ni, Cek, Cek, kayo itu, asal barang nak ditawar tu pulo. Berapo, Cek? Inget-inget kemarin 350. Ini 150. Kontan, Cek. Iya, kontan. Kami utang. Iya, 150, Cek. Iya, sudah, tulis bae. Oh, makan, iyo. Makanlah bekasem, kejut nak ngutang dah payah. Iya, ujinyo laki tadi gaji besak ya, Cek? 30 juta. Ai, sudah, Cek, kan. 3 juta, oi, bukan 30 juta. Ai, sudah. 30 juta, Cek. Iya, ngomong galau 30 juta. Nak kena menampai tadi, Cek. Men dia dulu, Cek, di lorong kito ni kan, pintu lah yang galak ngadoke di sini. Di tempat sinilah, Cek. Lomba apo, Cek? Lomba, ya banyaklah budak-budak kan lomba sini kan. Ada panjat pisang namonyo kan. Oh, iya. Nah, kemudian itu, Cek, ado lompat-lompat kero, ado, Cek. Mano ni, Cek? Lompat-lompat kero. Ya, lompat kero tapi injuk iya karung kan, dalam-dalam itu nah. Oh, bak kodok namonyo jugo, bak kero. Nah, pas itu kan, biasolah, Cek dulu kan tesengsem dengan abahnyo Pepen tu dulu, waktu dio tu melompat-lompat kero itulah, pecak-pecak jingkak-jingkak. Nah, itu lebih high dulu pada kamar itu potongan. Nah, itulah kita dulu. Kagek kito kan di sini agek mau acaranyo besak jugo di lapangan sini. Iya, aku nian, Cek, 17-an ini. Nah, dulu kan nian, Cek, kito 17-an ini kan. Dak tahu Pak RT ni cak mano dio ni. Kagek lah, kagek nyingok dulu Pak RT ni. Ado barang tadi. Itu kawan Pak RT kito kan. Di lorong ni lah. Di lorong ni lah kagek Pak RT tu nganuke, ngadoke kito ni. Nah, lorong namonyo lorong kito ni lah lamo kan, lorong keluarga namonyo kan. Meloklah, kito kan anu ibu-ibu yang paling hot. Kagek ado namonyo makan anu, makan namonyo tu buntut kero ado lagi. Ya Allah, Cek, mak mano ni? Iyo, sambal pedes namonyo, sambal hot. Nah, cecelan buntut kero tadi kan ado lagi. Ya Allah, buntut kero. Nah, pisang kelotok, pisang kelotok ado lagi, pisang kelotok. Itu untuk ibu-ibu. Anu, sambil cocok besi, eh, cocok besi. Cocok paku. Paku, Cek. Cocok ke dalam itu, beri namonyo. Cocok ke dalam itu. Apo tu, botol ya? Iya. Oh, iya. Botol. Dari belakang lengket-lengket aja. Yang kayak inilah, Cek. Nah, macam itu, Joko itu kan. Nah, ado jugo. Ya, ada untuk budak-budak ado, kawan-kawan Pepen. Kawan Pepen ado lagi. Dio kan Pepen lagi anu, apo namonyo, kupu kan, lomba dio tu kan, biaso cak itu lagi, kacak-kacak itu lagi. Kami ada di sini buat kalian ini, hilangkan rasa diri, ayo tontonlah kami. Yeah, everybody sing. Jangan sungkan dulu daripada kau, nontonlah Pulo T V, coba kalian tegur. Yeah. Ini lagu tercipta untuk Pulo TV. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, kawan. Untuk dulur-dulur, jangan lupa nonton kelanjutannya.